أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وفقنا الله وإياكم إلى صراطه المستقيم. أما بعد. Yo. الحديث، وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: علامة أهل الجنة سبعة، وعلامة أهل النار سبعة. Yo kadi, woodi haa Annabiijo men sallallahu alayhi wa sallam o sifani men jikkuuji yimɓe aljanna no woni daga duniya. O lori o sifani men jikkuuji yimɓe yiite bo no woni daga duniya. Yowwa. Ngam yiite be aljanna fuu haa alaahira woni. Amma wano kuuɗe ko yarata men haa aljanna be kuuɗe ko yarata woɓɓe meeɗen haa yiite ɗo kay, en ɗo ngondi be kuuɗe man daga duniya. Aljanna be yiite haa laahira woni, kuuɗe muuɗum bo haa duniya woni. Yowwa. Nden kala mo Allah hoddiri gootel haa caka ci'e ɗiɗi ɗo fuu, Allah waɗi o ɗo nangi kuugal ko yarata o may daga jotta. Ngam Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam o wi, "Kullun muyassarun lima khuliqa lahu." Kala neɗɗo pat o koynanaaɗo ko o tagana. To o taganaaɗo hayru ma, kuugal hayru tan hoyanta mo. O waawata accugo haa o maaya dow man. Waato to goɗɗo sarru bo, kuugal sarru man tan hoyanta mo. O ɗo tamsi dow man haa o maaya dow man. Babal feere bo Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam o wi Allah tagi hayru. Sey Allah lori tagi yimɓe huwooɓe hayru. Sey Allah loowani ɓe yiide kuugal hayru man. Allah umri ɓe ɓe ɗo huwa hayru man. Allah tagi sarru, lori tagi yimɓe sarru bo. Sey Allah waɗi ɓerɗe maɓɓe yiɗi bo kuuɗe sarru man. Nden Allah waɗi ɓe ɗo jogi kuuɗe sarru man haa ɓe maaya ɓe naata sarru man. To Allah seeɗo reenu en. Yo. Haa alaamaaji yimɓe aljanna, al awwal, aran man ni, wa an yakuna wajhuhu malihan wa husnul khuluq. Kala goɗɗo aljanneejo ka pat, a tawan o fertiiɗo, o booɗa haaliijo. Kala yimɓe haa o woni pat ɓe sattata gondal be maako. Wayne, kay wayne ka sunata goɗɗo. A nana goɗɗo wiya wayne on ni, o wi tooñi mo kam, o suwi kusel maako haa yiite. Ko bo e wiya wayne kam, ta tawi ɗo waɗa haala, ɓortu a nasta haala man. Ngam a wasmititta, ngam wayne tooñata abada. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam o wi julɗo ɓurduɗo julɓe pat haa dow duniya ɗo, julɗo mo julɓe hisi sarru mum. Julɗo mo julɓe hisi sarru mum, o tooñata ko moye. Kanko ɓuri ɗuuɗugo mbarjaari dewal haa yeeso Allah yande darngal. Allah waɗu en nder maɓɓe. Nden as-sani, ɗiɗaɓol man, wa an yakuna lisanuhu zakiran wa sadiqan. Alaama goɗɗo aljanna ɗiɗaɓol man, ɗemngal maako lattan goongɗungal haa bolle, ngal ɗuuɗa, ngal ɗuɗɗinan innde Allah be Nulaaɗo Allah bo. Ɗemngal goɗɗo aljanna fewata, ño'ata, waadata, wolwata bolle laftaaje. Haa dey kalimaaji ko fooɗanta mo tikkere Allah pat, a tawa o ɗo ayi ɗemngal ɗo. Nden innde Allah bo ɗuuɗan daga janngugo Alqur'aan, hannde jotta ɗo ko janngugo anndal en non, malli bo tasbooje, ko ngewta. To o yewto o timmina, a nana o ɗo waɗa istigfaaru, nde bo woodi ko o yeddiri Allah haa ngewta man. Waato ɗemngal goɗɗo aljanna seedata be innde Allah. Naane ma wi'aama kala ko ɓernde yiɗi pat, ɗemngal bo ɗuɗɗinan innde huunde man. Jiɗɗo Allah e Nulaaɗo Allah bo na innde maɓɓe ɗuuɗan dow ɗemngal maako kadi. Al mar'u ma'a man ahabba. Kala neɗɗo pat wondan be ko o yiɗi, daga duniya haa alaahira bo. Yo, a nanan ɓe ɗo wi'a to ni wayne on yewti haala kam. Yewtu kam mo a yiɗi pat, seko wala, fewre wala ton. Ngam fakat wayne fewata. Kala julɗo mo heɓi ɓe seedani ɗum ɗo fof heɓi seedaaku bongu daga duniya. Allah fondu en. As-salis, wa an yakuna qalbuhu khashi'a. Nden tataɓol man, ɓernde maako bo lattan ɗuɗɗinoore kulol Allah. A tawataa mo o ɗo jooti dow geddal abada. Goɗɗo aljanna, kadi nde ɓii Adama latti tampuɗum. A tawan nde naa bo o deenaaɗo, nde bo saa'i feere seyɗan jaala mo be nafsu maako. O yana dow geddal, amma waato o nanta hoore maako. O metta lorgo dow maagal. Waato a tawa o sunana ɗum, ɓernde maako metta feere kam ma, haa o jooɗa o woya dalila o yeddi Allah. Andi ko esti am ni, haa mi waɗi kuugal kaza ɗo, haa o ifo o woya. Nden bo Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam o wi, Allah yangitittaako ɓernde suniinde dow geddal. Allah yangitittaako bo gite boyiiɗe dow hulgo Allah. Goɗɗo o yeddi Allah, sey ɗum suni mo, ɓernde maako metti dalila o yeddi Allah, to Allah laari suno maako ɗo, daga o waɗay istigfaaru, Allah yaafi geddal may. Sakko ma to haa yotti o iifi, o woyi, o simtini gonɗi maako haa leddi ngam kulol Allah, ɓanndu maako haramun be yiite, Allah wajibini mo aljanna. Kala mo kulol Allah woyni fuu. Amma to naa talakaaku woyni mo de, to naa fii dunya on woyni mo. Ko bo yimɓe saare maako, ko laawol filu maako, ko wuro meedi on, o jooɗi o woyi, a ɗo ka naatay. Amma kulol Allah on woyni mo. Allah harmi ɓanndu maako haa yiite alaahira. Yo nden bo on ɗon anndi, to ni geddal on yotti haa o iifi, o woyi ka tuubu, o ɓuri ɓaddotirgo. O tabitittaako dow geddal ka abada. To, ɗo bo ɗum jikku goɗɗo aljanna, o yewata geddal maako. الرابع، وأن يكون يده سخية. كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، السخي قريب من الله، قريب من الجنة، قريب من الناس، بعيد من النار. Annabiijo men Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam o wi, jikku goɗɗo aljanna nayaɓol noon heftirta o ka o goɗɗo aljanna. Fannu o julɗo dey, a tawa ɗo saahiiɗo bo. A tawa saahu bo ɗuuɗan haa maako. Annduɗo mo pat anndiran mo saahu seni to wala. Ɓe anndirta mo soleegol kam. Wayne ni a yilli ɗum hokkay ma kam, ɗo ka sey to ɓuri sembe. A nana woɓɓe bo mbiya kay, wayne kam na o haɗan haaje hoore maako fu ngam o humta haaje goɗɗo. Nden Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam o wi saahiiɗo, ɓaddotirɗo be Allah, o ɓaddotirɗo be aljanna, o ɓaddotirɗo be himɓe, pat yiɗi goɗɗo saahiiɗo, nden o daayotirɗo be yiite alaahira. Ɗo bo ɗum gikkol goɗɗo aljanna. Babal feere ma ɓe wi, العاصي السخي أحب عند الله من عابد بخيل. Allahu akbar. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam o wi, waato julɗo geddo Allah saahiiɗo, kanko man Allah ɓuri yiɗgo diininta dewoowo Allah sonɗo. En faama haala ka dey. Waato, nde a wari pat, si naa ɗo naafa, si naa non bo ɗo tasba, si naa non bo ɗo jannga. Nde a wari pat, o ɗon dow dewal. Amma to huunde naati junngo kam, ngan, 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 ko moye ittata mo nde huunde man? To o yiiteejo tan, o konneejo Allah. Amma ɗo saa'i feere ɗon huuwa kuuje kaba'iraaje. O julɗo ka, amma tum ɗo jillindiri be gedde, amma saahu ka ko moye ɗo anndiri mo. Be non fu kanko man Allah ɓuri yiɗgo dow dewoowo sonɗo. Laaru huunde man, haa on annda ɗum daayotiri. To, e non non, الخامس، وأن يكون صلاته كثيرة. Ahlul janna. Waato goɗɗo aljanna a tawa juulugo maako ɗuuɗan. Nanga juula ɗo, waato walaa baatinan man sam. A tawa ma wakkati juulugo maako ɓuran wakkati joyi kanko. Waɗan wakkati jeeɗiɗi titulaire, waato tabiti ɗum. Wakkati jeeɗiɗi o marata, accu wakkati jeeɗiɗi man ma feere ma wonan fay. Haɗata dow joyi. Ko waɗi a tawan qiyamul layli o tabitini ɗum. Ngam qiyamul layli ummana je ko ɓe nomina ɗo. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، وإياكم بقيام الليل فإنه دأب الصالحين قبلكم. Ummana faragare jemma, ɗum ɗabi'a laɓɓe rewooɓe Allah artunooɓe mon. To a hoo'i ɗum ni, a hoosi ɗabi'a mawɓe diina ma ko arti. A ummidan be maɓɓe yande darngal. وهو قربة إلى الله. Ummana faragare jemma, ɓadditinan goɗɗo Allah. Wartan ko o yiɗi on, ko Allah yiɗi on o yiɗata, ko Allah wanyi on o wanyata. Ummo nafa pat, to ni nafila qiyamul layli gasi. Wallahi wala no njeeɗu gasira haa maako, wala no damparaaji konnguy ka ko ɗume gasira haa maako. Ummana faragal jemma ɗo, riiwa geddal pat wurtina haa maako, warta o dewoowo tan. To. Yo ɗo bo ɗum alama, waato goɗɗo aljanna. Waato moƴƴere, ummana faragal jemma ɗo, a nani go'o man tan. Ɗum ɗabi'a mawɓe diina men arande en. Ɗiɗi may bo ɓadditinte Allah. الثالث، tataɓol man, في فضل قيام الليل. Waato ثالثه, waato tataɓol man. هو مكفر عن السيئات. Waato ɗum heefanan goɗɗo kalluɗi muuɗum bo. Wala mo ummata nafa qiyamul layli o ummida be geddal ko yeddirino Allah kenya sam abadan. O fina Allah yaafi pat, o jaafaaɗo haa Allah. الرابع هو في فضله. Waato moƴƴere umma naafa ragare jemma. Jotta ɗo nayaɓol man. وهو منهاة عن الإثم. Ɗum haɗan goɗɗo geddu Allah bo. Waato ummo naafa pat. وكفارة, to. Waato ɗum haɗan goɗɗo bo yeddugo Allah. Waato jaraba gedde wurta ha maako. En mbino tataɓol man ɗo, o latta ɗo jaafaaɗo ha Allah fajiri, to fini fajiri. Nden nayaɓol man fuu faddan mo ma ha gedde man. Laatan ɗum kowagol ha maako yahugo yedda Allah, to ni o naafo qiyamul layli. Qiyamul layli may laatanan mo kowagol. To, الخامس هو, وهو مطردة للداء عن الجسد. Waato ɗum yawdan nyawji bo ha ɓandu. Mo ummata naafa, ɓoy, ɓoy, a'a. Waato nyawji ko haɗata mo ummugo naafa man ɗo Allah reenan mo be maaji. Laaru moƴƴere manga fay, o lattan garau. A sende ka sport pat, wala sport yotti umma naafa qiyamul layli darɗe 13. En hoosa sport ɗo ɓuri ɗo sport latugo ballon be sport umma dogga yoka en ɗo. A'a, naafu darɗe 13 ko bo 11. Kanjum Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam naafanno. Nda sport dewal kadi ko hokka sport, yebbitugo nasara, nda sport ibada. To, bisimilla. Allah wawnu en. Yo, ɗiɗo ɗon latti moƴƴere ko woni nder qiyamul layli. En mbi go'o man, waato ɗum ɗabiya mawɓe diina men. Ɗiɗi man, ɓaditinan goɗɗo Allah. Tati man, o ummititta be junuuba maako. Nayi man, haɗan mo bo yeddugo Allah. Joyi man, o lattan o jamo tum. To, nde balɗe ɗo dilla jemma be naange kam laata diina bo ɗo ɓedda. On latti a porfiti porfitol manngol. Yaade ɗo rawa julɗo. Yo, e non noon, haa alaamaaji yimɓe aljanna, en faami o ɗuuɗa juuldeejo, o gasnan qiyamul layli, nden o lora o gasnan naafila duha bo fay, warta o tabitina ɗum. Wakkati ɗiɗi ɗo, Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wi sina ngam tata o ɓillana no ummaatoore maako kam, o waɗan wakkati ɗiɗi ɗo doole, doole kala julɗo fu sey naafa ragare jemma be aran nyalooma. Nden to o wartin ɗum doole doole bo, a yi waato wakkati juulugo ngo warti jeeɗiɗi. To ye salori bo wartan junuuba. O enɗi men non, amma sina non, hakke moƴƴe ko o yi woni ha qiyamul layli be naafila balte. Accu ɗon ma naafila feere ɗon. Darɗe jeego ɓaawo juulugo magarba. To ɗo fuu waato mbarjaari may to a nani a wiya alhamdulillahi. Accu ɗo fahin darɗe nayi hidde ko a juula asiri. Ɗo bo to a nani mbarjaari ma wiya ɗo ma heƴi. Accu ɗon fahin ma, Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam o wi, ko moye naafata juura darɗe nayi daga o juulay juura tawon. To feere ma ko tammi juulugo to ɓe liman darɗe nayi. Law ɓaawo to o juuli juura go bo timmi, o lora o naafa fahin darɗe nayi. Darɗe nayi hidde ko o juula juura, darɗe nayi ɓaawo juulugo juura. Ko moye tabitini non, wala ko seedi o be aljanna illa ngo o ɗo foofa, to o maayi ni aljanna tan. To bisimilla deerɗiraaɓe, Allah ɓeddan en tiiɗa. Haa ɗon aljanna tefete, aljanna tefataake haa laahira. Haa ɗon yiite doggete, yiite doggataake haa laahira. To, en faami alaama goɗɗo aljanna o latta no ɗuuɗa juuldeejo, joyaɓol man. السادس وأن يكون صومه كاملا. Nden goɗɗo aljanna, jeegol maako noon heftirta mo, lewru suumay Ramadan ndu en ngoni nder muuɗum ɗo, waato o teddinan ndu be ɗuuɗugo dewe, o teddinan ndu be nantugo haa gedde pat. Dewe maako ɗuuɗa ɓura naane. O ɓedda bo aynugo hoore maako haa kala gedde pat. Kaba'ira be saga'ira pat o dayta ɗum. To ɗo bo alaama goɗɗo aljanna. Non non Annabiijo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam be sahaaba'en muuɗum fuu, ko nde ɓe rewooɓe, amma nder lewru suumay bo ɓura fahin. Haa ma ɓe egga ɓe hoota juulurde haa 10 ragareeje. Kanjum wiyetee ittikaafu. Walaa ko wurtinta ɓe juulurde illa haaje ɓaawo suudu. Ko nde ɓe ɗo rewa Allah tan. Rooɓeeji maɓɓe bo ɗo waɗa ittikaafu haa nder suuɗi feere maɓɓe. Ɓe ngoldataa be goɗɗo sam. To ɓe wurti yaasi ni ngam ɓaawo suudu. To, laaru haa dewal man yotti. Nden nyande juulde bo, to ɓe wurti juulurde, sallikeere ɓe artirta. Nden ɓaawo ɗon kadi, to ɓe ummiti sallikeere ɓe naafi, nden ɓe koota ci'e maɓɓe. To ɗo ɗo, ɗum sunna cemmbinta. Nder annabo'en nulaaɓe ɗo pat, walaa mo Allah hokki Laylatul Qadri, illa annabiijo men Muhammadu sallallahu alayhi wa sallama. Nden bo ɓe mbi'i nder lewru suumay on ɗum wurtata. Kanjum waɗi kadi ɓe hootata nder juulurde, fahin nder lewru suumay goo, Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam wi'i, tefe Laylatul Qadri haa 10 ragareeje. To, kanjum waɗi ndikka hoota ton, ko ɗoyɗi saalori ma a ɗo ɗaani, to Laylatul Qadri may wangi a heɓi. E to a heɓi ɗo bano wiigo noy? Ɗume a heɓi? To a heɓi Laylatul Qadri, Allah ɗo winndana ma mbarjaari dewal moodibboojo tedduɗo kulɗo Allah, baakin lebbi 1000. Lebbi 1000 ɗo duuɓi noy? Waato duuɓi 83 e lebbi 4. Kanjum Allah winndanta ma mbarjaari, ngal mbarjaari tawon dey, gedde ma pat Allah yaafa bano a meeɗay yeddugo Allah, Allah lora waajibina ma aljanna. Kanjum ta heɓi Laylatul Qadri, ta heɓi baaɗin, ta heɓri dow suuɗiiɗum. E ta heɓri ɗum dow banguɗum bo, ta laari fuuna ni nda suudu Kaaba, ban ta a efti kosngal ma ni a ɗo yaaɓa nder juulurde Makka. Kala ko dari pat waalan yaake may, ta heɓri dow banguɗum, banguɗum gite be gite. Allahu Akbar. To, e ta heɓri ɗum dow suuɗiiɗum a anndaa bo, ko ɗume waali yaake man lif, ko dari pat sey waala. Amma a anndaa an kam, laata ni a ɗon nder dewal kam. To a ɗo jannga, to a ɗo tasba, to laatake a ɗo naafa, malli bo ɗoyɗi saalori ma, a ɗo ɗaani kadi. Amma na panna a acci saare ma hooti juulurde kam. To, kanjum watta ɓe hoota nder juulurde. Alhamdulillahi. Nder Kamaru ɗo pat, walaa mi tawi ɓe ɗo naata itikaafu yotti Ngawnere. Kamaru ɗo pat mi waansi. Amma de Ngawnere ka yeeso. Alhamdulillah, Allah ɓeddu, Allah tabiti. To, waato ɗo teddingo lewru suumay be ɗuuɗugo dewe ɗo, alaama, misaalu goɗɗo aljanna, non non ɗon heftirta ɗum. Yo ko o hoytini dewe man to suumay juuli bo, nangtaare haa gedde kam, o jootiri non non. Naa o nangtiiɗo haa gedde nder lewru suumay, amma to juuli kam, o warta o geddo Allah. Nden kadi, soobaaku ma de a haɓɓino be Allah, be narral ma kon hakkunde ma be Allah, be yerde kon hakkunde ma be Allah, ko pat yibbi. A warti a geddo Allah, a warti a tikkanaaɗo, a warti a naalaaɗo. Ko natti kadi, woy ngam suumay timmi. A'a. To yiɗi o attan, julde alkaweeje kam. Yowwa hootugo nder juulorde bona ay wala, amma dewe maako luttuɗe kam pat o lora o ɗo jogiti. Alkaweeje go wartira ɗum haa qiyamul layli, har naafila ragare jemma. Sakko ma nde Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam o wi'i, kala nde jemma wari ragare pat Allah wolwan kalimaaji tati. Mo Allah fonndi be yaake o wolwata kanko Allah ɗo. الله أكبر. O ka o laami duniya be laahira. من ذا الذي يحبنا فنحبه؟ من ذا الذي يستغفرنا فنغفر له؟ Wa man zal ladhi yas'aluna fa nu'tihi su'lahu? Kalimaaji tati. Moyjo yiɗata amin, min ngiɗa ɗum? Ko a yiɗirta Allah, dewal. Ko Allah yiɗirta ma, dewal. E moyjo tuubanta min, haa min yaafa ɗum jotta? En ɗuɗɗina istighfar nder lewru suumay. E moyjo on torata amin haaje mum, haa min hokka ɗum ko yiɗi? Do'a suumiiɗo jaabaa. To kalimaaji ɗo Allah ɗo wolwa ɗum kala ragare jemma pat. Suumay be naa suumay fu, ta ɗo umma, to yannde Allah fonndi ma be yaake o ɗo wolwa ɗo, an bo a ɗo rewa mo, an ka alhamdulillahi. Affaire ma diina be duniya fu wooɗi, duniya be laahira fu sani wooɗi on. Ko wonnata saniji may pat bo Allah reena en, Allah fonndu en. To, alaama goɗɗo aljanna teddingo lewru suumay be dewe. Joyaɓol. Ɗa ko e jeegowol. To nden jeeɗiɗaɓol man, haa alaamaaji goɗɗo aljanna. Wa an yusallimu ala kulli muslimin yalqahu. Kala juulɗo mo fottata e muuɗum pat, kanko artata on ko, "Assalamu aleykum, assalamu aleykum" ɗo ɗuuɗan haa ɗemngal maako. Laaru sahaabo'en ɓe mbi'i, nde ɓe faami moƴƴere silminaango, ɓe tawi walaa haa ɓe yaata ɓe ɗuɗɗina silminaango, ɓe heɓa moƴƴe maago illa luumo. To weeti ɓe yaha luumo, walaa ko ɓe sorrata, "Assalamu aleykum, assalamu," heɓa ɗuuɗa man nde woore kadi. Kanjum yaarata ɓe luumo. Annabiijo sallallahu alaihi wasallam wi'i, silminu dow mo a anndi be mo a anndaa fu. Nden assalamu ɗo, ismun min asma'illahi ta'ala 99 fil Qur'an. Waato, assalamu ɗo ɗum innde Allah on, haa inɗe Allah 99 nder Alqur'ani. Nden innde bo jawmiire hayruuji be barkaaji, kanjum waɗi o hokki en innde may, en sankita nde caka men, en keɓa hayruuji maare be barkaaji maare. Haa goɗɗo ƴami Annabiijo sallallahu alaihi wasallama, to worɓe ɗiɗo waɗi fottugo haa laawol kam, moye ɓuri haandugo be artugo silmina? Annabiijo sallallahu alaihi wasallama wi'i, mo Allah ɓuri hanndititugo, mo Allah ɓuri yerdugo, kanko man artata silmina. A jooɗa an ka tum Allah handitayma, Allah yerdayma tum an. Ay artuko, artuko kenan. Noy to ɓe mbi julɓe ɗiɗo to waɗi fottugo, mo arti waɗugo assalamu aleykum fu booro 10, 10 000 francs wol kesol ful, mo arti fu. Na mi tammi bako goɗɗo artama kam haala man saɗan. Daga heɓtay ɗum goɗɗo na, kona goɗɗo a ɗo yawa neldugo mo tan heɓa 10 000 francs tabita. To, kadi wato ko en heɓata ha Allah silminago ɗo ɓuran non. Yo nden bo, kala nde a silmini pat, haramun a yaha yeeso to ɓe waɗay aleykumu salam, abadan. Daru babal may taa yaaɓu ko fanal. A heɗita an war yottu, ko bo reena miɗo wara. Na daga silminago yottimmay warat, ha nden ɓe mbi aleykum salam kadi wiɗi ɓe misali fu a jota ka a naati. Kala yerdu e yam kam sotti jota kam. Manni bo to hadde o dari haa ɓe waɗi aleykumu salam go, sey o sorkiti. Na na war, aleykum salam ka na ɗum war ey. Aleykum salam ɗum wara on sakko a nasta na. Aleykum salam kam, wato a nani o famtini ma o ɗon o jaɓi bo silminago ma jotta ka reenu. War yottu bisimilla. Manni bo reenan miɗo wara. To, kadi en ɗuɗɗina silminaago men dow rewɓe men be ɓikkoy men bo, heɓa Allah ɓesda barka be hayru dow maɓɓe. Ni Annabiijo sallallahu alaihi wasallam wi, ɗuɗɗine silminaago go dow rewɓeeji moɗon e ɓikkoyji mon ha dow iyaaluji mon. Ngam ha salamu aleykum tabiti pat Allah tabitinan hayru be barka ha babal may. Ha to a ɓuri yiɗgo tabita bana saare ma. Nden wata wiya baaba saare, seɗo mooma naata saare, mbiya dabba. Wato wena saare am, saare am ni mi silmina. To a silmini ɓe jattande na? Ko faamu de ko woni toon na, assalamu aleykum ɗo, Allah tabitin jam dow moɗon. To a ɓuri yiɗgo jam e tabita ba saare ma, sina fa'aare. To en ɗuɗɗina silmingo dow maɓɓe. Kadi haala a daran a reena, sey to ɓe mbi yottu la, yotta ɗo, mi anda kadi ɗo kam. Ɗum saare ma silmin kam, na sey a dara a reena sey to ɓe mbi yottu ɗo, mi faamay mi anda ɗo kam. Yawwa, amma min fuu ɗo silmina kam. Aɗa dara reena sey to ɓe mbi yottu ɗo, ɗo on to ha saare ma dey. Ɗo mi faamay. Yawwa. To, e non non, waato ɗiɗo ɗon laati alaamaaji yimɓe aljanna ɗuɗɗingo silminaago. Wa alamatu ahli naari aydan sab'a. Nden alaama yimɓe yiite bo fahinta jeeɗiɗi man, liddiiji ɗiya man, aksu man. Al awwal aran man kam no heftata goɗɗo yiite ha quartier mon. Wa an yakuna wajhuhu abusan wa su'ul khuluqi. Kala yiiteejo pat a tawan o kalluɗo, saɗa haaliijo, haɓɓa yeesoojo. Tum yeeso ngo ɗon haɓɓi non non, ɗon fonngini mbiya mayraaɗo. Huunde waɗa ko yimɓe pat ngaɗanta kam, ka ngeesa nga ɗon haɓɓi kan. On ɗo faama? Ko wonaa bo hoyta. Nden bo to jogi kire bo yoftata. Oho. Nden bo Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam o wii, "Abgadu rijali inda Allahi ta'ala aladdul khisam." Gorko ɓurduɗo worɓe pat tikkere Allah har Allah yande darngal, jawmo jokkirgol be yimɓe. Tum jokkiri be o, haɓi be o. Yimɓe pat waɗi problème be maɓɓe, seeni mo sali. Mo sali may mo ɗo sukki ɗum tum. To on yii ɗon ha quartier mon ɗo yiiteejo direct. Nden ko ɓuri hullugo bo fahin ma. Annabiijo sallallahu alaihi wasallam o wii, kala geddal pat Allah waɗan ɗum laawol no tuubira. Amma hallugo haali tuubataako. So Allah waɗi o halla haalijo, yaake o wi o tuubi, yaake may o amtata amara on, o huwa baabawol ngol o meeɗayno huugo fahin, auzu billahi. Hallugo haali. Babal feere bo Annabiijo sallallahu alaihi wasallam o wi, walaa ɗawre hallunde nde Allah ɗawata jeyaaɗo banta Allah ɗawi mo haali. Allah seno reen en. To. Nden arandewol maako on ɗo jogan kire. Mi luura be goɗɗo, mi luura mi mbootira be maako. Kai, o ka wala. Mi tooñataa kam. Min kam, mi tooñataa. Yo ndam ladde ko ɓe moƴƴi hey ngaamu ɗum. Allah wi, "Fala tuzakku anfusakum." Allah wi, "Taa sennu hoore ma be hoore ma, be o ya laɓɗo." Yimɓe mbiyata a laɓɗo, law laata a laɓɗo, na an mbiyata hoore ma. To a ɗo mana hoore ma, ka an ɓuri hallugo, a fewan. Yo do ni. To jogi kire yofata, to wi min be wayne ha abada, Allah wiya an bo be aljanna am ha abada. Shi kenan Allah timmi. E ngam ma bo watta mo naatugo aljanna. Naa an mari ka, ngam ma bo watta dole sai o naata yiite nde a tikkani mo. Naa an mari yiite man. To a yiɗi Allah yaafa ma, yaafo toñiiɗo ma. Wa man fa'ala fu'ila. Ko waɗi goɗɗo on Allah watta ma. Ka alama goɗɗo yiite ɗiɗaɓol man. Wa an yakuna lisanuhu fasiqan wa kaziban wa mugtaban. Wato goɗɗo yiite, alama maako noon heftirta heddi ɗemngal. Ɗemngal maako laatan fasikiwal, fewowal, ño'owal, wato baadowal. Kalluɗi pat ɗemngal maako mooɓan ɗum. Mo joddi be maako fu maran geɗal junuuba. Dalila ɗo heɗitina mo, na ɓe waɗi a daasi kadi. To o ɗo ño'a on ma, goɗɗo ño'ata feere mum, nofuru ma on o ñayri ay. Nofuru ma je a ɗo kasani mo ɗo, ko a nootay, ko a jaabay, on waɗi a daasi, a waddi noppi, o waddi hunduko, on hawti, o ɗo ƴakka kusel goɗɗo. Aw a umma malli bo a haɗa mo, to a yiɗi hisugo mo kam. To ɗemngal makko ngol watta hayru illa sarru, a nanta o ɗo mana illa ɗo lafa. A nanta o ɗo yetta illa o ɗo huɗa. Oho, ni o wonata. Ɗo bo ni on heftirta mo heɓi ɗemngal. Nden alaama goɗɗo yiite, tataɓol maako, wa an yakuna qalbuhu qasiyan. Ɓernde bo laatan yoorde. No woni yoorgo ɓernde kam, to numi yeddugo Allah fasititta, nden to yeddi Allah bo seya. Geddu Allah on ɗo sena mo kam, haala tuubugo ka naa saɗɗum kadi. Mo geddal senata, o acca ko senata mo, na mo accata ko senata ɗum. Si naa doole, doole bo walaa haa tuubu. Sey to Allah handiti tan. To, a tawan o ɗon yawa gedde maako. So o wii wooɗaay, o wiya sey kanjum tan woni wooɗaay na? Malli bo min feni waɗgo ɗum na? Naa naa min ɗon premier huugo ɗum go. To a nani konngol ngol wurti a goɗɗo, o halki. Sey to Allah handiti mo. Mbargo hoore fu naa naa an premier, bisimilla. Goɗɗo bo waani daada, naa naa an premier, bisimilla kadi. Saare dangay bo, na so a yehi naa an ɗon woni premier yaane. Na hannde ɓe ɗo naata ton, wurta, ɗo naati jooɗi bo ɗon. Ton fu naa naa a premier, bisimilla ya. Oy, min ɗon fuɗɗi ɗum na, min feni waɗgo ɗum na? To a nani konngol ngol wurti ka lartugo boɗɗum, a annda nda, kalaldi ndi Allah majjini. To, malli sey kanjum tan woni wooɗaay kam. To, ɗo ka fu kalimaaji maako, kanko yoora ɓerndeejo go dey. Malli to geddal pat warti, sey kanjum tan wi'ete geddu Allah ka naa hoyti. Hoyti, an hoynata ɗum na? To. Malli to an ɗon sendata aljanna, min ka haɗam. To. Malli bo, an ka e laahira man a laari na, sannu walojo. Malli bo, to Allah handiti yam na min accan. Yeddu an ta a maaya wiya Allah noon handitaay am kadi, a jokkira be Allah man toon en njiya. Allah. On ɗo faama, sika, ɗo ka pat ban bolle halkuɓe. Ma nani wolde may wurti a mum fu sey a uuja tan. Naa bo a waɗa istirja, wa inna lillahi wa inna ilayhi raji'una. Haw annda kanko fof woni ko konngol ngol Allah halkirta mo. Ngam Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam o wi, ɗuuɗi heewi goɗɗo sakkinta konngol, o ɗo yawi ngol, o ɗo yiya ban yottay ko ɗume. Asema Allah yerdiri mo be maagol. Allah wajibini mo aljanna be maagol. Sey yande darngal. Joomiraawo ɓaŋiiɗo umra konngol ngol warta ba goɗɗo, wara wiya mo to, albisir ma. Min ɗon a wolwino babal kaza, nder lewru kaza, wakkati kaza, daga yande a wolwi yam mi wurti haa hunduko ma, Allah rimɗini ma haa yiite. Allah wajibini ma aljanna, nanga mo tan haa yaha sakkina nder aljanna. O yaha to o wolwa bo o ɗon yiya ba haala meere irin kalimaaji boɗɗi fottuɗi ɗo. Ɗuuɗi heewi ko goɗɗo sakkinta konngol. O walaa geddal feere je o ɓaari be konngol may, kanngol tan o wolwi ngol o sakkini. Sey Allah tikkanira mo ngol daga yaake may, Allah wajibina mo yiite. Sey yande darngal konngol ngol warta ba ɓii Aadama, wiya to, min a wolwino wakkati kaza, babal kaza, nder lewru kaza, wakkati kaza. Daga yande a wolwa mi, Allah tikkani ma, wajibini ma yiite, war en dilla kadi. Ngam may ko moye ayna ɗemngal ngal, ɓura ko o aynata pat haa ɓanndu maako. Waato yoora ɓerndeejo, banni woni bolle mum. Nden arrabi'u, nayaɓol may, wa an yakuna yaduhu bakhilatan, juuɗe bo laatan colɗe, ndaa kam a nanata. Annduɗo mo pat anndiran mo soleegol. A nana ɓe ɗo mbiya wayne kam, ko ndaa lewru o wiyata ma, hakke o yiɗaa ndaa, o contre ndaa on tan asliman kam. Ko ndaa lewru, sey lewru dariindu dow wiya ndaa. On ɗo faama, sika. Ɗo bo ɗum alaama goɗɗo yiite. Juuɗe ɗo laata ngan nder. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam: Al bakhil ba'idun min Allah, ba'idun min al janna, ba'idun min an nas, qaribun min an nar. Annabiijo men sallallahu alayhi wa sallam o wi goɗɗo solɗo, o daayotirɗo be Allah. Allah o tikkani mo ko ndey. O daayotirɗo be aljanna, solɗo naatata aljanna to o maayri soleegol. O daayotirɗo be himɓe, daga nder saare maako haa yolde pat ɓe yiɗaa mo nde o solɗo. To, nden o ɓaddotirɗo be yiite alaahira. To, nden arrabi'u, alaama goɗɗo yiite, no on keftirta o ka o yiiteejo kam, si naa to Allah santino kam, wa an yakuna salatuhu qalilan. Juulugo maako bo famɗan, nanga juula ɗo. Walaa ko yiiteejo wanyi hakkunde Islaama fuu bana nanga juula. O yiɗaa ɗum haa Allah. Ndikka o huwa kugal nder jeego, dow o nanga o juula ɓuray minti 15 fuu man ɗo. Wakkati 5 may ma to ɓe titta, tawi feere o juula, tawi feere o juulata. Malli bo to o ɗo wondi be julɓe ma, semti ɓe ɗo nanga, o ɗo jooɗi, o juula ngam ɓe ɗo juula. To o ɗo wondi be majuusa fuu, kanko ma ɗum kanko, kamɓe man non. Malli bo to fuɗɗi juulgo bako a lima 10 timmi, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, assalamu aleykum. Julde timmi on ɗo. En ɗo faama sika. Temma no timmiri fuu sama fuu timmuɗum o mari haaje na fooɗugo. To daga to o silmini julde ko artata naalugo mo Allah naale. Allah wonnu sani ma dunya be lahira banna wonniri kugal am. Amma Allah yeebe banno ngeebirɗa yam. Yo ɗo bo ni, alaama goɗɗo yiite. O wanyan juulgo masin. Ba kanko kam o ƴami haala qiyamul layli, a'a, nafila luha, a'a, kayya, am bo. Wakkati 5 may ma timmi de, taw on, ha toy? Ni on heftirta goɗɗo yiite, wanyan juulgo ha Allah. Yo nden, no heftirta goɗɗo yiite ha quartier mon. Ko bo nder saare famille. A hefta famille ɗo ka geɗal yiite ittaaɗo jakka. Na kala ha famille pat jakka na wonan? Ehe. To ɓe pat ɓe kalluɓe ma jakka aljanna wonan ko gooto nder maɓɓe. Warta ka wiɗa kallugal sey bonngal. To ɓe pat ɓe woɗɓe bo, gooto ka faltan kadi, yiite ka jooɗata ñaama na. Gooto ka wonan kalluɗo nder woɗɓe. Ko bo goɗɗo gooto wonan nder kalluɓe, heddi ɓuri ɗuuɗugo fuu, heddi majorité ɗuuɗi fuu jakka toya bo wonan. Yawwa. To noon heftirta nder saare mon, nder famille mon, o ka o yiiteejo, haa ko laarani suumay fayin. Waato wa an yakuna sawmuhu naqisan. Suumayje maako bo lattan nakkisiiɗe. O timminta lewru suumay o nakkisugo man na, a'a. Kanko kam, ngam lewru suumay dari, o accata kala kalluɗe ɗe o goyno yeddirgo Allah pat. O accata, wala ɗe o accata ngam suumay dari. Nden ngam suumay dari, wala bongal ngal o ɓeddata ko gootel, asli man kam. Darugo maaru be seede darugo maaru fu fotanan mo kan. O sendata ballo o va'ino ɗon. Kamɓe on Annabiijo sallallahu alaihi wasallam o wi, "Kam min sa'imin laysa lahu hazzun fi sawmihi illa al-ju'i wal atas." O wi ɗon heewi laatiiɓe ɓe wala geɗal ha suumay maɓɓe illa weelo be ɗomka tan latti geɗal maɓɓe. Nden kam, na yiite fu wonan ɗum geɗal maɓɓe. To, en faami, wato, alaama goɗɗo yiite haa suumay fahin, suumaje maako bo lattan nakkisiiɗe. Nden jeeɗiɗaɓol alaama goɗɗo yiite. Wala yusallimu ala kulli muslimin yalqahu. O silmintaako dow kala julɗo mo o fotti e muɗum pat. Anndi silminta, amma to kanko silminta kam, o saalay gaafara. Malli bo kankan. Ɗo bo no maana man kadi, haa toye iwi, haa seeɗan. A wiyan yam gaafara ni bo ko mi wiyata. Gaafara ka ko mi anndi mi jaabata. To, kay ɗo bo en hakkila haa deerɗiraaɓe julɓe. Yo en faami alaamaaji goɗɗo yiite. Yo e non non alaamaaji goɗɗo yiite man fayin. Haa jeeɗiɗi ɗo haaɗi, wato ɗo ɗon limgal may haaɗi. En pat Allah sen ɗo raynu en be laatugo en yimɓe yiite. Allah waɗu en nder yimɓe aljanna. Yo e non non, haa ɗo fayinta, wi'aama woodi yimɓe nayo, wato ɓeddanooɓe jotta ɓe yimɓe yiite ñangada dow ñangada, yimɓe nayo. Ñangada ka ɓe ñangitirta ɓe, laatan ɗo ɓeddaari ñangada on haa yimɓe yiite. Al awwal aran man kam, arano, arandeejo. Ɓe waɗan mo nder akootinorngal yiite. Wonde laahira dey, akootinorngal yiite, ɓe kubla mo nder akooti go. Ɓe cakkina nder yiite. Kala mo akootiru maako ɗo memi pat sey ɓolwa. Naawugo ɓolwande ɗo, o ndikkita ndikka wulugo yiite jahannama man. Allah, yonki bo wurtata, Allah lora taga mo fayin. Haa ɓe paama a senda akootiru moolaandu ɗon ɗo ɓolwinammi. Warta haa ndu ɗakkiri pat ɓe ɗon dayta sotta kombi maaru. Ɓe ɗon nder yiite, ɓe ɗon dogga ñangada feere. Subhanallah. Nder fattude feere bo goɗɗo o dasa teteki muɗum banno nagge dasirta ɓoggol. Kala mo yaaɓi tetekol maako ɗo fuu sey ɓolwa rufa. Allah ɗon taga mo fahin, haa ɓe maana nda teteki moolaaɗi ɗo on ɗo nda. Waato ɓe haɗi ɗo dasira pat ɓe warta ɓe ɗo jaɓata yaaɓugo teteki ma fahin. Dow bo ɓe pat ɓe warti ɓe ƴulɓe yiite dey. On anndi ko haa duniya ɗo, hoosa ƴulmere yiite woɗeere soy. Nden a wadda huunde feere, to meemi ƴulmere go sey nde pusa nde sankita. Na anndi a waddi ko ɓurata nde semmbe. To, kala mo naati yiite pat kam ko ƴulɓe yiite. Amma ɓe non fuu ɓe dogga ñangadaaji man. Fattude feere bo nder lunguji yiite man, a tawan o bo, o ɗon tuuta mbordi be ƴiiƴam haa nder yiite go. Tame tame. Nden kala mo mbordi maako be ƴiiƴam maako ɗo meemi fuu sey o man ɓolwa rufa. Allah ɗon taga mo fahin, yonki wurtata ma sakko siwta. Haa ɓe maada dakkunduga o ɗo ɗon ɗo ɓolwinaade, warta o titi pat ɓe ɗon sankita. Fattude feere fahin nder lunguji yiite man, goɗɗo bo ɗon ƴakka kusel ɓanndu mum. Haa kusel go timma lutta sey ƴi'e tan. Kala mo huduure je o ƴakkata ɗon meemi pat sey on man ɓolwa. Haa warta, haa o titi pat o ƴakka, a nana ɓe, tawi bo ɓe ɗon dogga, o ɗon ƴakka ɓe ɗon dogga, subhanallahi. To, nden to bone go hammiti, ɓe hawtan ɓe ƴama, irin ƴamɗe may ɗon haa saare danngay. Saare danngay duniya ko toye irin ƴamɗe may ɗon. Ɗum ɗabiya maɓɓe on. To ɓe waddi fursinaajo keso, waato fursina'en kiiɓɓe ƴaman keso ɗo. An bo usini, aybe ɗume ɓe nanngiri ma, ko a waɗi nder wuro may? An bo ɗume bononda nde a huuwi nder wuro may, ko mbaɗɗa? To ɓe ƴamtotiran ɗo, sey to a nasti a heɓi mo a ɓuri narrugo ni o tammi ƴamugo ma. Allah reenu en ma be yahugo ton, sakko ɓe ƴama en. To, e non non, waato sey ɓe fuɗɗira mo akootiiru, haa ƴama ƴama go. Hey an jawmu akooti. An bo ko a yeddiri no Allah haa duniya, waɗi a ɗon ɓeddana min ñangada dow ñangada be akootiiru maaɗa moolaandu ittaandu barka ndu? O wi'a: Oho, min ka ko laatii no geddal am haa duniya kam, mi ñaaman no ñamaale. Mi maaydi be ñamaale. Seede keɓaaɗe fuu kanjum woni belɗum, mi yoɓataa. Kala nde heppan mi yoɓataa, haa mi maayi. Ase akootiiru kam ndu himɓe ñamaale. To, ɗo ɗo en hakkila haala ñamaande. Nder ko ɓuri hullugo haa ñamaande. Yaake Annabiijo sallallahu alaihi wasallam e geeto, to goɗɗo maayi ɓe yiiwi mo, ɓe hasni mo. To ni Annabiijo on juulata mo kam, Annabiijo sallallahu alaihi wasallam juulataa mo sam tawon. Sey to o ƴami wadduɓe waade man: Noy, ñamaande walaa dow maayɗo mooɗon man na tawon? Sey to ɓe mbi'i ko dala walaa dow maako, nden Annabiijo juula mo. To ɓe mbi'i ñamaande ɗon dow maako, o wi'a: "La, min mi juultaako mo ñamaande tokkata, juulee mo onon to on ngiɗi." A maaydi be Islaama, a ɗon simtira, a ɗon wartira, a maayi, Annabiijo sala juulugo ma. Nder warti kanjum e jukorto jotta. To goɗɗo nani ko tokkata nder ɗum julɗo fof, wi'a: "Kayya, to yotti ñamaande na, min kaza tokkata mi." O jukan sam. Woni nde Annabiijo sali juulugo juulɓe nde, sali juulugo goɗɗo juulɗo nde, a wi'a jukorto ɗum. Nden bo Annabiijo sallallahu alaihi wasallam o wi'i: "Sahibu dayni maglulun fi qabrihi, la yafukkuhu illa bi qada'i daynihi." Annabiijo sallallahu alaihi wasallam o wi'i, ko moye maaydi be ñamaande, o ɗon nder ñangada, walaa ko wurtinta mo nder ñangada ɗo haa abada, sinaa to ñamaande ɗo yoɓaama. Kala jawmu ñamaande pat to o maayi be maare, o ɗon nder ñangada. To en hakkila ñamaande. Feere a maaya, ronooɓe anndi yoɓataa. Feere bo ɓuran ɓe semmbe ma feere kam. Amma e ma nde tanori ma sakko kamɓe. Feere bo ɓe anndaa nde ma samma. Ɓe mbi'ay bo sey to yotti kaza. Amma ngam kaza tan kam daamay. Ɓe mbi'ay non mallum. To jotta nder meeɗen ɗo mo maayata. Da to Annabiijo e geeto, waato o juula ɗum ɗo, famɗan, en wi'ataa walaa kam. Mo fettata hoondu wi'a min dala gootel walaa dow am, Mal Hamadikko. Ɗiɗiire goɗɗo walaa dow am, famɗan. Amma en hakkila, ngam wi'aama ragare zamanu, ɓe hulataa ñaamugo ñamaande, ba ɓe kulataako ñaamugo ñiiri. Kal kal. Hakke tan hulataake. Nden bo Annabiijo sallallahu alaihi wasallam o wi'i, ko moye hooci jawdi goɗɗo dow anniya halkugo ndi, kanko bo Allah halkan mo nder yiite. Ko moye hooci jawdi goɗɗo dow anniya o yoɓan, Allah wallitan mo ngam o yoɓa. Haa ɗo bo, waato fihi ma fihi. Saa'i feere goɗɗo hoo'a ñamaande dow anniya o tammi nde yoɓgo, Allah bo laari anniya maako, sey Allah waddana mo ko o yoɓra ngam heɓa o yoɓa man. Nden to wari go, Seyɗan wara dara kap, baara hakkunde maako be yoɓgo go. Seyɗan wi'a: "Alfa yaawata yoɓgo mo. Nda laruji ma kaza be kaza. Yaake mo yi'a mbi'a to waɗay laru man o maayan sabte ma. Ɗo man ka anndi no a heɓan na a heɓan. O siwa haɓtugo ɗum. O siwa ma ƴamtugo ma tawon. Waɗu le haaje ma." To jaɓani Seyɗan o halki seede go. To Allah wadda fahin to o halki. Allah lora wadda, fay to o halki tikkere Allah hoɗi kadi. Ɓira ɗon soyde wara dara ngam keɓa ko keɓe go sukka tap. Saata ba hayre. Nden ɗum yaake bo arti faɓɓi. Jonta kam to o eewi mo Seyɗan de haɗno mo yoɓugo go, wi'a ndaa tartore ni daga o yi'aay ma. Tata on fotta, ndaa tokku ni. Malli bo loru ɓaawo, loru, loru. Na semti, jonta kam semti. Kangel bo haɗno ma. To a tarti ma duniya, a tartan mo haa laahira, en hakkila haala ñamaande. A'uuzu billah, Allah reenu en. Yo, e non non, sey ɓe ƴama mo dasata teteki muɗum nder yiite. An bo ko a yeddiri Allah wari a ɗo ɓeddana min ñangada be teteki reedu ma moolaaɗi ɗi? O wi'a min bo, mi faalaayno haala soɓe ɓaawo suudu. Nde njaami pat mi wartidan be soɓe. Waato haala meemgo ndiyam ɓaawo suudu ɗo saatugo ma be hullugo man ɓuran nangugo be juulugo. Nden bo enen bo kanjum en ɓuri yawgo. Kanjum kam ɓurna pat tan ma hakkilo ma tan he'a ko yahaay haa mallum. Nastugo be wurtugo. Dow bo to a yahan ɓaawo suudu kono on a ɗo yaha hakkonne en. Ngam seyɗanji goɗɗi wi'o, ɗum ɓe yeddata ma, esta ma a yedda Allah, ɗo ɓe tawi ɓe ɗo huwa kuugal meere. Ngam yande a tuubi pat Allah yaafi geddal may. Ɗo ɓe heɓtaay ko ɓe huwi sam. Kamɓe kam ɓe ɗo hoota jooɗa ɓaawo suudu to ton. Ɓe reena ma. To ɓe bonni senuye ma juulde bo bonni, dewal ma pat jibbi, haala timmi. Mo Allah jaɓanaay ɗum juulde pat, ko a yiɗi juulurɗe duniya pat Allah jaɓata, ko a ñamnata duniya, to juulde ɗo jaɓaaka. On seeɗanji gorɗi ma ɗon ngal ñaamo, debbi bo ɗon ngal nano. To a wari a dilla ɓaawo suudu, waato goɗɗi bo lora ɗofta ma fay heɓa siftinira ma huunde duniya, heɓa a woyta ko a huwata. Nden to a wari a naati no a naatiri fu, a artiraay kosungal ñaamo, a artiraay do'aare man ɗo. A naati no a naatiri fu, ɓiraaɗi ɗo wubbotira tan, goɗɗo yimɓe am, goɗɗo amin wari. Yawwa, madalla. Nani kadi, ɓe ɗo wubbindira mbiya to juwernaade bi. To. Waato seeɗanji de ɗofti mo go, wara siftinira mo kuuje duniya, ko ɓuri hillango. Waato alami nin warta ɓandu maako tan woni ɓaawo suudu, hakkilo kam dilli. Nden seeɗanji gorɗi go taɓɓa soɓe nde o waddi. Laara haa toɓɓa seɗɗa seɗɗa de gite maako yi'ata. Seeɗanji debbi o haba'isi go bo ngawta soɓe ko wonno ɓaawo suudu may to nder salga to toy, laara haa meema haa wuja. To ya bo ɗo siftinira ma huunde duniya. Ay, ɗo hande ko wala sefe na ɗo kam. Kaza be kaza wala, sey noy? Ya ƴamtu ñamaande ma hiinde ɗo. O holla ma yawaare dey Allah. To, ko nandi be maajum. Malli bo soggu ma. Malli bo a bangaro, siftinira ma jotta ɗo haala kusel. Tum lorna haa frigo, tum ɗo kam kay, ɗo kam kusel ngel kam. Taw ɗon yabba riba ɗon no ton warti asar. O yowwa, to, malli bo may kilando. Kay, ɗo kam haala recette, ɗo kam min sey mi tawa may gida ɗo ustana mi recette moto ɗo. Moto dagal damata tagu, wallahi ɓe ustata recette. To, waato anda ko wota ɓaawo suudu, ko sofer ko numta mota mum. To, bangaro numta na'i mum. Kay, parke numta gaari kaza ɗo kam taw ñaama riba bo. Gaari kaza ɗi doggi hanti jamaare, hande balɗe kaza a heɓtaay ɗi. Ɓe nangi ɗi ɓe hirsi koye mana kam. Ko nandi be maajum. To, yaake to ummi ɓaawo suudu ni an kam o pat o soɓe. O ɗo mbiya o nangi o juuli haa balɗe timma o meeɗa juulgo juulde saahiinde. To ɗo en hakkila. Yaake seeɗa Annabiijo sallallahu alaihi wasallam ɗo yaada be sahaaba'en muɗum. Sey o wari, sey kabriije ɗiɗi ɗo waani kombi laawol. Sey o dari o heɗiti. Ɓe yi fakat o ɗo heɗita. Haa neeɓi, sey o ta'i kuɗol keccol, o seeki ngol sak sak, o wallini reeta ma dow habriire nde. Reeta bo o wallina habriire nde ya. Sey o wiyata en dillu. Sey ƴamo o ƴami. Wiyata kadi, ya Nulaaɗo Allah, a dari a heɗiti, mi yi bo a ta'i kuɗol a seeki a wallini dow kabriije may ɗiɗi. Hol hujja waɗgo non ɗo? O wi baaliiɓe nder kabriije ɗo, nder kabriije jotta ɓe ɗo ñangata caatuka. O mi ɗo heɗita bojji maɓɓe be piiɗe ɗe ɓe fiyata ɓe nder yiite. Gooto ma aybe maako, o waadindiroo yimɓe. Hoosa haala o yaarana oya. Lora hoosa haala o bo yaarana oya. Waato suudu maako ni narruɓe ka luura tan, o tuubaay haa o maayi. To Annabiijo sallallahu alaihi wasallam o wi, "La yadkhulul jannata nammamun." Kala waadindiroo yimɓe pat to o maayi o nastata aljanna. Ko moye hakkila dalila ma ko yimɓe luura, ɗo masibo manga masin. Diina ma yibbi. Ta jaɓo yimɓe bonda dalila ma. An kam habtu waato ɓe bondata narrita, to be seede, to be waaju ma, to be fewre fu, Allah yerdi fewre ma. A yaha a fewa ko heɓa ɓe yaafotira ɗo, Allah yerdi. Fewre ma warti dewal. Kawe dagiiɗe tati, fewa yimɓe narrita. Be waato a yi jotta kam fakat huunde nde husiti ɓe mbarete. A fewa a heɓa a hisa yonki ma, a hisna yonki ma. Be fewre nde a ɓuttata dada saare ɓerni a tawa watta ko sam hande nde kam suudu ndu welata. A laara fewre ma mappindire a sudda mo o narra. Kayre fu Allah yerdi nde. Non non debbo may fu Allah yerdi to o yi lallay hande o ka gorko am ɗo hakkille o yottata ɓandu. O laara fewre o sudda ma fewa mbiyata ɓe uppi o ɓogo lor ɓe yoofi wurti. Allah yerdi. Amma fewa te'a ka wooɗay. Mi woodi kaja, mi waɗa hooca téléphone en hoocira photo, ya ƴefta debbo ɗo ka Allah jaɓay. Na bo e wiyata woy muuyu be fewre a joga be gonga, wallahi ɗum wala deftere. Muuyu be gonga a joga be gonga. Yeccu no a woni daga aran. To, en faami, wato jotta ɗo, a mo dasata tekeki bo aybe man, danno o faalay so ɓe ɓaawo suudu. Kanko bo ɓe ñangita mo. O yata dalla naafika ko o tuubay ha o maayi. Nden o bo, sey Annabiijo sallallahu alaihi wasallam wi, "Wa adabul ammu." O wi nder aybeeji ko Allah ñangitirta jeyaaɓe mum nder qabri pat, haala ɓaawo suudu ɗo latti poftini ɗum. Ɓurna pat to maayɓe ɗo ñangita. To ɗo sey hakkila boɗɗum. Yo nden ɓe ƴama mo tuutata mbordi be ƴiiƴam ha hunduko, ɗo ɓolwina yimɓe yiite. An bo ɗume a yeddiri Allah be kunduga ma moolanga nga? A wari a ɗo ɓolwina min nder yiite, o wiya oho, min bo ko laatino geddal am ha duniya kam, haala ka wari ha hunduko am pat mi wolwan tan, wala ko yaali am be ka dagi na ko ka dagay, baraaji na ko zunuba fotantam. Sakko ma to mi ɗo wolwa ɓe ɗo jala, wa, ɗo ka warti ginnanga tan. To, en hakkila ko wurtata hunduko ɗo. Na kanjum no warta tele men, nan na yawrata ko wurtata hunduko. A hokki, mi hokki. Na kanjum en lamminirta lamlamɓe men na hunduko man. Yo, laaru le Kamaru men daga Duwala Kusiri. Hunduko marnay na, mari ha hande. Ɗemngal nde, sey hakkila ɗemngal ɗo. To, e non non, sey ɓe ƴama ƴakkowo ɓanndu mum bo. An bo siri geddal ngalewal a ɗonno yeddira Allah ha duniya ni. A wari a ɗon ñangitira amin be jotta ɗo huuduuje ɓanndu ma moolaaɗe ɗo. O wiya, oho, min bo ko lattino geddal am ha duniya kam. Wala ha mi jooɗata mi, ha mi umma mi ño'ay. Ha mi jooɗi pat bako mi umma ɗon, sey to mi ƴooni aybe goɗɗo ɓaawo maako. Nden kiita man ba ƴakkowo kusel maako, mo a ño'i fu ba to a ƴakki kusel maako keccel. Ngel defaaka ma sakko wela. To, kadi en hakkila haala ñoyre. Nder gedde pat kanjum ɓuri yaawugo, kanjum ɓuri yaawugo, kanjum bo ɓuri ɗuuɗugo. Yaawa yedda Allah, nden saaka bo fahin, nden bo ɗuuɗa, wala ko yotti ñoyre. Kala fattude pat a heɓan mo a yeddanta jeenu, amma bako a heɓa mo a yeddanta ñoyre, saɗi. En mbiyata wala, amma saɗi. Wayne ka to e fuɗɗi ño'ugo ni o umman. Kala nde on hawti on ɗo jooɗi na goɗɗo fuɗɗi ñoyre, pat wala barnogjo ha joonde man ba maako, masiboojo, hersinjo. O yiɗi haa loowa mo nder yiite. Ko lekki man, yaawa fadda ñoyre man. Kala nde goɗɗo ummi haa ñaama neɗɗaaku goɗɗo, nden a faddi fu Allah fu faddante wulugo yiite alaahira. Nde a nani ñoyre fuɗɗi pat, faddu. To a waawata bo, to o ɓuri ma daraja bo ummo. To. Na wato ɓe fuɗɗa ñoyre feere ma himɓe wara silmina, Allah yiddi on go, fayinta a nana goɗɗo wiya, "Oho, jokku, a fuɗɗino, a timminay, bisimilla. Jokku, a fuɗɗino naadugo min tikkere Allah be yiite, a lori a ta'i, yollu min nder maage tan an kam." To, e non non, en faami himɓe nayo ɗo kam. Woodi bo Annabiijo men sallallahu alayhi wa sallam o wi himɓe ɗiɗo kam, ñande Allah nangi ɓe naati ɓe yiite. Ɓe wooka, ɓe wooka, ɓe yurmata Allah haa foroy, haa abada. Allah wiya wooku haa a satta. Walaa ko daami yam be bojji ma. Himɓe ɗiɗo. Moyjo arandeejo, waato mo huuni goɗɗo kuugal ngeenaari. Nden huwoowo timmini kuugal, an bo a yoɓay, a ɗo taara mo. Nden waade wari. A'uuzu billahi. Oo ɗo bo o halki. Ko moye huuni yoɓay to o maayi o naatata aljanna. O wooka nder yiite, Jawmiraawo wi'a wooku haa a satta. Ngam mo huwani ma ɗo a yurmay ma, min bo a yurmataa kam haa abada. Mi waawino waɗugo an huwananno mo. Nden mi waɗi ma, an on latti kuwanteeɗo, an latti joɓoowo. Mi ɓamti daraja ma, yi'ay ka, wooku haa a satta. Hakkille ñamtugo goɗɗo. Ko kugal ngalewal. Nden bo haɗaama ma o nanga kugal may daga o narray. Woy hu haa laara ndottaaku am. Ndottaaku am ɓura ko aya Alqur'aani wiina. Woy huwa laara ɗo ko numata feere, ko a haɓɓi feere, nde a yoɓi mo pat ɗum luural. Mi nata ngam banni kam ana mi huwataano min kana ɗo. Sey a mbi'a, min mana mi waɗi no ndottaaku on ɗo kam. Min meeɗayno ma yoɓugo banni. On pat on yedduɓe Allah tan. Waato daga moota, moto, kuugal burwal, ko ɗume narre tawon. To o narri ko dala gootel to ɓeddi, o wi'a ma ndaa dala ma ɓeddi, a wi'a ɗo kam mi yaafi ma, ndi bo hokkita. Amma o huwa ɓaawo ɗo narra, to ɗo ɗon en hakkila ɗum. Yoɓe kuwɗo daga nguleenga mum yooraay bo Annabiijo wi'i ɗum. To goɗɗo huwani ma taa wi'u yah siwtu tawon a yiiwa tawon a wara, a'a, to haa somri man timmi na yoɓe mo, droit ma ko lutti dow ma. Sina to o yaafi ma Allah nyangitike. Yoɓu mo daga o ɗon somi, o be somri man, o be nguleenga man. Amma ɗo dagi, a wi'a mo, "Ndaa kuugal am, amma jotta ka walaa no mi yoɓra ma." To a yerdi, a huwana mi sey wakkati kaza, a ta'a bo nyaloomaare. Walaa no a wi'ira way sey yande Allah hokki yam ɗo, kala tum a wi'an Allah hokkaay ma, sey yande Allah hokki yam ka walaa. Sey yande kaza to Allah woddiri, woodi tammunde am. Kanko on o laara kadi dow o huwa, waato jotta dow o jooɗa meere, ndikka o huwa o tammira ma. Nden o huwi bo a sema a hokki mo sarti haa gaɗa balɗe ma. Bako daggo yotta bo a maayi ɗo ka koyka. Ngam a anndaa ngaybu, a anndaa suuɗiiɗum, kanjum waɗi a hokki mo délai gaɗa balɗe ma. Amma huwa haa mi yoɓa ma, o huwa siru, haa mi habda kadi, bo mi tefa. No a wi'no mo na huwa haa mi habda mi tefa. Moy ɗiɗaɓo, mo te'i debbo. O huutiniri debbo man dow be'ite. O huutiniri mo heddi kilanta. Nde o lori o jaɓti sadaaki. Seede teegal go o jaɓti. Ko mo te'ino be nyamaande o yoɓaay. Haa o lori o seeri. O bo o wooka, o wooka, o yurmataa Allah. To, ɗo ɗo, Allah reena en be waɗugo ɗum. Woodi bo Annabiijo sallallahu alaihi wa sallam o wi'i himɓe tato kam. Himɓe tato. Walaa mo ɓe tooñi so e maayi bo yiite. Taa bona ka sagli. Walaa mo ɓe tooñi ka amma to maayi bo yiite. Go'o arandeejo kam, alimu alladi la yanfa'u nasa bi ilmihi. Jawmu anndal mo nafataa himɓe be anndal mum. Ndaa anndal, o waajirtaa ngal, o ardirtaa ngal limanku, o janngintaa ngal. Ko anndal wallititta Islaama fuu o wi'a, "Min ɗon reeni diina hoore am tan." To ko moye reenanno diina hoore am ka,